Комиын зільӧны дзоньтавны вичкояс. Ӧд сӧвет кадӧ кисьтылісны уна ен керка. Сӧмын ӧткымынсӧ артмис видзны. Та кадӧ Кулӧмдін районын дзоньталӧны вежа Петыр да Павел вичко. Паськыдджыка висьталас Ксения Мишарина. Ыджыд лун — эскысьяслӧн тӧдчана гаж. Буретш тайӧ луныслы сиӧмӧн Комиын кыпӧдӧма уна вичко. Ӧтисӧ на пиысь уна во нин дзоньталӧны Кулӧмдінын. Наши предки построили это величественное здание. Важ йӧз кыпӧдлісны тайӧ вежаинсӧ. Меным нимкодь, мый талун эм позянлун стрӧйбасӧ дзоньтавны. Сӧмын куш йӧз отсӧгӧн тайӧ оз артмы. Но эмӧсь и найӧ, кодъяс нӧшта зільӧны отсавны. Кристослӧн ловзьӧм вичко кыпӧдлісны 19-ӧд нэмын. Сьӧмсӧ чукӧртлісны став сиктӧн. Ас киӧн дасьтісны некымын сюрс кирпич. Артмис зэв мича храм. Сӧмын сӧвет кадӧ сійӧс ёна кисьтісны. Ульянаса манастырысь манакъяс босьтчисны дзоньтавны вежаин. Регистрация. Ульянаса манастыр пасйылім 1993-ӧд воын на. Ме волі татчӧ. Сиктӧн веськӧдлысь вӧлі Сергей Каплин. Тӧдмаси сыкӧд, пырӧдчи став сёрнитчӧмъясӧ. Меным вӧлі окота тӧдмавны районса вичкояс йылысь. Сэки тані священникъяс эз вӧлӧй. 94-ӧд воын мекӧд локтісны 10 манак. Вӧлі позянлун корны ӧти иеромонахӧс. Тані кык храм. А ӧні тані служитӧ Александр Антонов. Сійӧ воис Кулӧмдінӧ 2006-ӧд воын. Крыша стояла такая, что уже... Вевтыс вӧлі ичӧт розьяса, быттьӧ кодзула енэж, и сісьмис, кирпичьяс гылалісны. Сымында во ен отсӧгӧн храмыс сулаліс, сюрисны йӧз, кодъяс босьтчисны дзоньтасян уджӧ. Вичко лӧсьӧдӧны важ фотояс серти. Вӧлӧмакӧ, тайӧ сьӧкыдджык выльӧс кыпӧдӧм дорысь. Бӧръя кык воӧ татысь весалісны став лӧпсӧ, мӧд судтаас джоджсӧ вольсалісны бетонӧн. Любой человек ожидает от... Быд морт уджысь виччысьӧ кутшӧмкӧ кывкӧртӧд. Ми аддзам, мый стрӧитчысьяс лун и вой быдсяма поводдя уджалӧны. Ичӧт воськовъясӧн вичко мичмӧ, быдӧн зільӧ отсавны. И ме чайта, мый тадзи енмыс видзӧдӧ миян сьӧлӧмъясӧ. Апрель-май. Ми аддзам нин медводдза лӧсьӧдӧмъяс. Вевтыс вольсалӧма, юрйывыс тупкӧма, черепица вольсалӧма. Уджалысьяс кыпӧдӧны вежаинсӧ, ӧні виччысям нӧшта эмбур, медым уджавны водзӧ. Лоас пристройка, сэтчӧ пуктам пос, вӧчны унатор на колӧ. Храм дорын кулӧмдінсаяс кыпӧдісны вичко. Некымын во сайын сійӧс лӧсьӧдісны, и сы кадсянь пыр нуӧдӧны службаяс. И тайӧ зэв нимкодь став эскысьяслы. Ксения Мишарина, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район.